L'cor de l'omo, le corps humain. Jamé grou nâ a gâtâ brava figura. Jamais gros nez n'a gâté beau visage. La linga tin bon pasqu'l'è molla. Lé din cassan pasqu'lé son dure. La langue résiste parce qu'elle est molle. Les dents cassent parce qu'elles sont dures. Lé din, on a mâ pe lé-z-avè, on a de pinna pe lé gardâ, on a onco mâ pe lé pèrdre. Les dents, on souffre pour les avoir, on souffre pour les garder et on souffre pour les perdre. Lé bèle plombe fan lou bravo zézé. Les belles plumes font les beaux oiseaux. É l'è preu brave sé k'a to sou minbro. Il est assez beau celui qui a tous ses membres. Na man lave l'âtra. Une main lave l'autre. Man frède, cœur chaud. Main froide, cœur chaud. S'ke pu fére la man gôthe, la drète i fa asbin. Ce que peut faire la main gauche, la droite le fait aussi bien. Mieu l'cœur è bon, moins l'cou è raide. Plus le cœur est généreux, moins le cou est raide. Thacon è bossu quan é s'corbe. Chacun est bossu quand il se baisse. En dzò du lambori, y a ni religion ni vartâ. En dessous du nombril, il n'y a ni religion ni vérité.